Awˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve naˍ baꞈ awˬ maiˉ maiˉ ve maˇ te shiˍ vuhˇ suhˍ htaˇ, yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ behˬ hehˍ ma meuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'oˆ bvuhˬ chaweh kuˬ leh chiˇ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve caˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw keu tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, venˇ k'o teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ nyiˇ maˬ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ kaꞈ naˉ uiˍ 19 kaꞈ naˉ 15 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hteˇ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ Lawˇtaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ miˇ ma leh nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh haˆ tawˆ k'ai loˬ. Oˇ hk'e maˇ te k'o, venˇ chi htaꞈ te luˬ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htawˇ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ chi ve htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ peu laˇ leh, oˇ kaˬ lo ciˍ yanˍ piˇ tuˬ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ yehˬ ka cawˬ sheˍ ve pa taw, haiˬ ve chaw geh teˇ geh maˇ luˬ maˇ shiˆ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Haˆ tawˆ k'ai loˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve yehˬ ka teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ k'ai leh haˆ hpaw k'ai loˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve 19 kaꞈ naˉ 16 awˬ hk'aw lo, yawˇ haˆ haˆ maˇ te ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Lawˇtaˍ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ yaˇ hui ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ leh, venˇ baˬ lo hk'a gaˬ shiˍ tawˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ kaˍ ve pa taw yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ kaˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui haˆ haˆ maˇ te ve pa taw, haˆ maˇ hpaw ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ g'awˬ leh, venˇ awˬ baˬ lo hk'a gaˬ g'awˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. Haˆ hpaw tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˍkoˆ kaˉ lo kaꞈ taˇ jehˇ chehˇ, hk'aw hk'oˆ lo haˆ hpaw k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ oˇ kaˬ awˬ paˇ neˇ chehˇ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpaw e tcuh laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ Lawˇtaˍ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ oˇ kaˬ lo hpaw e tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo Awˬ hkuiˉ peuˬ ve 19 maˬ kaꞈ naˉ 23 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Lawˇtaˍ yawˇ Zawˇraꞈ venˇ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ nyi htawˇ tawˆ la peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Choˬ kaˬ lo nyi htaˇ, mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, mvuhˇ maˇ hteˇ laˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, venˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui ponˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ k'o, mvuhˇ hteˇ la ve, mvuhˇ nyi htawˇ tawˆ la peuˬ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hteˇ laˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma tcuhˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Tawˆ k'ai ve kaꞈ naˉ 12 maˬ kaꞈ naˉ 29 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ puiˉ paw la ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, tiˉ pehˍ ve teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve 12 maˬ kaꞈ naˉ 29 awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ haˉ shehˍ k'o hkui gaˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ te leh, htawnˍ hkaw chehˇ taˍ ve chaw hui ve yaˇ paˍ uiˍ htaˇ hk'a gaˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw awˉ lawˉ puiˉ paw la ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ puiˉ paw la ve yaˇ paˍ uiˍ leh awˉ lawˉ puiˉ paw la ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ haˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve, dawˇ-ehˍ shaˇ-ehˍ te ve, g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ kuˬ leh, Haˆ tawˆ k'ai loˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ haˆ tawˆ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ yawˇ hui 430 hk'awꞈ awˬ ceˬ te laˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ g'a g'a te laˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kanˉ te laˬ ve awˇ ha shehˉ chi k'oˍ kanˉ te laˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a yaꞈ hk'aˇ, tawˆ-e ve teˇ ha htaˇ k'o, awˬ lawn k'o yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ tiˉ pehˍ ve pa taw, toˬ nuˇ toˬ shaˉ awˬ lonˉ puiˉ paw la ve hk'a peuˬ htaꞈ tiˉ pehˍ ve pa taw, maˇ hpaw-e tcuh leh haˆ maˇ tawˆ k'ai tcuh leh chehˇ maˇ g'a ve teˇ ha gaˬ ve yoˬ. Haˆ tawˆ-e tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ hui lawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, hpu g'aꞈ shi g'aꞈ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ leh tawˆ-e tcuh ve yoˬ. Chi pa taw cawˬ kaˬ lo nyi htaˇ, shehˍ k'o hkui htaˇ yawˇ hui g'a tawˆ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi htaˇ k'o, mvuhˇ lo k'aw htaˇ tawˆ-e ve hk'e mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ yawˇ hui shehˍ k'o hkui htaˇ tawˆ-e ve yoˬ. Hk'e te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ kaꞈ, shehˍ k'o hkui htaˇ, taˇ hkui htaˇ, mvuhˇ htiˇ la pa neˇ htaˇ hkanˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ nyi hk'oˆ pehˍ piˇ leh, oˇ kaˬ lo goˇ lehˬ ve yaꞈ k'o htaꞈ g'a juˇ k'ai ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a tawˆ k'ai ve, mvuhˇ lo k'aw maˇ heˆ, mvuhˇ htiˇ la pa neˇ htaˇ, mehˆ hk'a lehˬ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, hk'e te leh, mvuhˇ htiˇ la htaˇ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ co pa lo gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ponˬ kuiˬ lo gaˬ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ laꞈ sheh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ leh, cawˇ kaˬ lo canˇ paˍ maˇ gaˬ la kuiˬ lo ponˬ kuiˬ lo gaˬ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ponˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma tzuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ peuˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ve teˇ hpaˍ, tawˆ k'ai ve 14 kaꞈ na 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ htiˇ la leh Moˉseˍ yawˇ ve laꞈ sheh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo chi peu ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ hk'e kawꞈ biˇ sheˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo paiˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh Moˉseˍ yawˇ ve laꞈ sheh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve laꞈ sheh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo chi peu, k'oˆ piˇ leh, Moˉseˍ oˇ hk'e te htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hk'oˆ pehˍ k'ai ve chi ve awˉ lawˉ htaˇ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'a peuˬ biˇ sheˍ ve, biˇ peuˬ ve, hk'e te leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo tuˬ suh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o G'uiˬsha ve chaw k'o co pa lo gaˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ co pa lo gaˬ ve, ponˬ kuiˬ lo gaˬ ve, oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkanˍ k'ai ve chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha toˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi ma tzuhˆ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ baˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu geh teˇ geh chiˇ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nyi ma tzuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ maiˉ maiˉ ve, g'a hteꞈ fawˉ mehˍ ve, maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi k'o, yawˇ kanˉ hk'a tawˍ leh te maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, ponˬ laˬ htaˇ g'a kuˇ k'ai peuˬ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve pa taw, yawˇ kanˉ hk'a tawˍ leh te tawˆ la maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ taˆ peuˬ k'o, yawˇ hk'a tawˍ leh kanˉ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ laˇ htaˇ baˆtiˆmaˬ teˇ te leh, uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ maiˉ maiˉ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ maˇ te gaˇ gaꞈ g'a te ve, maˇ te taˍ k'o teꞈ chiˉ g'a vuiˬ caˇ maˇ g'a, hawˇ g'a hawˇ caˇ maˇ g'a, hawˇ piˇ laˇ maˇ g'a ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ lehˬ, 2000 hk'aw awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ lehˬ, yaꞈ nyi k'o, teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ cuˇ yiˍ chi ve taˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkanˇ chi ve teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o chi ve gaˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a yeˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, chi ve maˇ biˇ sheˍ htaˇ, maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ behˬ hehˍ ma hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o, a shu yawˇ ve dawˇ hkaˇ nyi ma chi ve awˬ suhˉ pa tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ peu ve hpehꞈ ve hk'e, ga piˇ tuˬ, kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ maˇ g'a kaꞈ, hpu tanˇ shiˉ tanˇ tanˇ piˇ leh bon hkawˇ maˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ. Hk'e k'o, awˬ yawˇ shiˍ ve chaw, iˉ kaˆ pfuhˍ ve chaw teˇ geh awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ ve, g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, nawˬ ca maˍ piˇ maˇ g'a, nawˬ liꞈ hpu maˇ shiˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ maˇ peuˬ kaꞈ, maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ-oˬ. Hk'e k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ kaꞈ, hpu taˇ shiˉ taˇ maˇ te gaˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun maˇ te gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ ve, bon hkawˇ kaꞈ ca maˍ maˇ g'a chehˇ hkeh hpehꞈ chehˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ kaˍ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ kaˍ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hto baˬ leh hto baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ aˬ miˍ toˉ baˬ sheˍ ve, ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hkeh maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la shiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lo kawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ nyi htaˇ k'o, mvuhˇ lo kawˇ ve awˬ yanˇ, kanˉ te g'a ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai peuˬ k'o, nawˬ te gaˇ kaꞈ maˇ g'a te-oˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 maˬ kaꞈ neˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shehˍ k'o hkui htaˇ gaˬ leh nyi loˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ peuˬ, yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ shu kuˬ hka laˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˍ k'o hkui gaˬ htaˇ ceh, shehˍ k'o hkui lehˬ, tzuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ k'oˆ k'o, tzuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, tzuhꞈ mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo tzuhꞈ muiˉ ka chehˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ cawˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceh. Awˬ yanˇ chi ve teˇ cawˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceh. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ lo tzuhꞈ muiˉ ka chehˇ k'o, nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ lo laˬ kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hkanˇ ceh laˬ leh, liꞈ hk'oˆ ka peuˬ k'o, hkawˇ yehˬ ka peuˬ k'o, tzuhꞈ muiˉ geuꞈ ve teˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Saˍ laꞈ bon maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, tzuhꞈ muiˉ geuꞈ chehˇ ve, naꞈ oˉ teˇ daꞈ chehˇ ve teˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve maˇ heˆ k'o, aˬ hkeh le hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ lo gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le Maˍriˆ hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ lo k'ai htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo mui chehˇ ve hk'e nyi ma oˇ hkeh ve cawˬ piˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve nyi ma cawˬ piˇ. Oˇ hkeh hpehꞈ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maˍriˆ yawˇ g'a kaˇ taˍ ve, yawˇ g'a taˍ ve, yawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve chi ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a, hkawˇ k'ai maˇ g'a tehꞈ chi k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ chi hkeh hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkuˆ liꞈ kaꞈ naˉ 13 maˬ kaꞈ naˉ 35 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ leh naˍ, shehˍ k'o hkui htaˇ leh naˍ, g'aˆ hpu bvuhˬ htaˇ leh naˍ, mvuhˇ sho htaˇ leh naˍ, hk'aˬ htaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw shaw taˍ-oꞈ. Hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ ve maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo shaw taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chi ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ chi ve lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Shehˍ k'o hkui ve awˬ yanˇ chi ve k'o, co ha hpawˇ tzuhꞈ muiˉ ka chehˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˆ hpu bvuhˬ ve awˬ yanˇ k'o, mvuhˇ hti laˬ pa ne ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, gu taˍ hehnˇ taˍ tuˬ ve, mvuhˇ lo kawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la pa ne ve pa taw, gu taˍ hehnˇ taˍ tuˬ ve, tuˬ yaˇ gaˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi g'aˆ hpu bvuhˬ ve awˬ yanˇ gaˬ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Teꞈ la nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkuˆ liꞈ kaꞈ naˉ 13 maˬ kaꞈ naˉ 36 awˬ hk'aw lo, hkeh maˇ heˆ k'o, yawˇ teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ hui tzuhꞈ muiˉ ka chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ teˇ cawˬ haˉ gaˬ la k'o, nawˬ hui tzuhꞈ muiˉ ka chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceh. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teꞈ la nawˇ la chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh, teꞈ la ve nawˇ la ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te gaˇ ve, peu ve hpehꞈ ve hkeh ga gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve oˇ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ teˇ dawˇ chehˇ leh, nyi ma maˇ pa ve maˇ nawˇ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh pawˬ laˬ htaˇ hk'e le k'oꞈ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ k'o, daꞈ ve chaw k'o daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ piˇ-oˆ. Haiˬ ve chaw k'o haiˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ ve hkeh laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ daꞈ ve laꞈ shawnˍ g'a gaˇ k'o, nyi ma dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˍ naˉ uiˍ 22 maˬ kaˍ naˉ eh 61 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ hpfuhˆ nyi ve yoˬ. Yaꞈ peuˬ, g'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ Peˍtruˆ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˆ hpfuh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bvuhˬ htaˇ, yawˇ oˇ hk'e k'oˆ k'ai peuˬ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ. Hawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, nawˇ la ve teꞈ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, paiˍ ve awˬ yanˇ cawˬ kaꞈ, to la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, zuhꞈ meuˇ ka chehˇ kaꞈ to la tuˬ ve, nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, chi pa taw yaꞈ nyi k'o, g'aˆ hpfuh bvuhˬ ve awˬ yanˇ gaˬ chehˇ peuˬ. Co ha hpawˇ teꞈ la nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ chehˇ peuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Chi pa taw teꞈ la nawˇ la leh a shu yawˇ te yaꞈ ve, ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ ve, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˍ naˉ uiˍ 13 maˬ kaˍ naˉ eh 11 awˬ hk'aw lo, chi hk'oˆ gaˬ chi beuꞈ awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hkawꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le k'oˆ htaˇ, zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi maˇ shiˍ shiˍ ve chaw cawˬ chehˇ shiˍ k'o, nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ lehˬ neˇ la chehˇ ve pa taw, haˆ haˆ teꞈ la nawˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkui coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma taˇ loˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ pa taw nyi ma loˍ tuˬ cawˬ la ve, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma loˍ tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui ponˬ kuiˬ ngaˬ hui gaˬ kuiˬ, awˉ gaˬ lo gaˬ htaˇ hk'aˬ ma ha lehˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ leh, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te-oˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkanˍ k'ai leh coˇ paˇ lo ponˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma Miˇriˍaˍ kaꞈ, ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, kaˬ hkuiˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui kaꞈ ponˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui kaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ 13 maˬ kaˍ naˉ eh 12 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh, mvuhˇ loꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kehˉ baˬ taˍ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Cawˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ ve, peuˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yaꞈ nyi yaꞈ sheh taˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ to la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ chi ve lehˬ naˆ hoꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ k'o, mvuhˇ loꞈ k'aw ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Teˇ cawˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve lehˬ chi hk'e te k'ai chehˇ ve yoˬ. Neˇ la chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a peuˬ maˇ biˇ la tuˬ maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve teˇ maˬ le le biˇ la tuˬ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi ve maˇ hpehꞈ la shiˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ lo meh jaˇ peuˬ ve pa taw, g'uꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ behˬ ma meuˇ pawehˇ te tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh, behˬ ma meuˇ leh kuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ gu maˇ heˆ taˍ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ htaˇ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o, yawˇ kuˬ ve, yawˇ law chehˇ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ daꞈ htawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, mvuhˇ htiˇ la paˇ neˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le teꞈ la nawˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, chi ma teˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.